الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай рогӀера пайхамар, алейхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахор ду тховса. И хьадис ду аьлчи, вай дийнахь, буса гергарчу нахаца, накъосташца цхьацца мажлисашкахь вовшахдетталар нисло вай. Ткъа вай вовшахкхеттачу меттехь вайна ма-хаъара, вай даиманна дуьйцуш дерг пайдехь къамелаш дац, Дела хьахор дац, я пайхамарна, алейхиссалату вассалам, салават диллар дац. Ерриг мажлис вай хьалаьцча бохуш дерг ду-кх вай иза. Ткъа вайгара оцу мажлисехь оьшуш доцуш долу, гӀалат долуш долу, пайдехь доцуш долу къамелаш дуьйлу вайгара, дуккха къамелаш до вай. Ткъа и тайпа йолуш йолчу мажлисехь, вовшахкхеттачу меттехь вайгара дуьйлуш долу гӀалатлонаш, ледарлонашна а Дала вайна гечдеш долу, тӀаккха зикр хьехна вайна элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Абу Хурайра дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Дела элчано элира боху, саллаллаху алейхи ва саллам: «من جلس في مجلس فكثر فيه لغطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك». Милла велахь цхьана мажлисехь, вовшахкхетта оцу мажлисехь шегара пайда боцуш долу, шен дуьненна, шен эхартна а пайдехь доцуш долу хабар шегара дукха даьлларг милла велахь, аьлла-кх пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллам. ТӀаккха оцу мажлисера ша хьалагӀаттале, ша оцу мажлисера дӀавахале, хӀара доӀа динарг, хӀара зикр динарг милла велахь а, тӀаккха Аллаха Дала цуьнан къиношна гечдийр ду, цу мажлисехь цо мел диначу къиношна, цуьнгара мел яьллачу ледарлонашна Дала гечдийр ду, аьлла элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Муьлха зикр дара иза аьлчи, тӀаккха аьлла пайхамара, Дела салам хуьлда цунна: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك», бохуш хила долуш дара. ХӀара дешнаш ду-кх, кӀеззиг долуш долу дешнаш ду-кх, хӀара дешнаш, вай мажлисехь вовшахкхеттачу меттера вай вовшахкъастале, оцу мажлисера вай дӀадахале вай хӀара дешнаш аьлчи, цу мажлисехь вай мел дина долуш долчу, тӀаккха гӀалатлонна, ледарлонашна а Дала гечдеш ду боху элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Шиъ бехкам бу, аьлла Ӏеламнаха. Дала оцу мажлисехь хьоьгара яьлла йолчу ледарлонашна гечдан ши бехкам бу. Ши бехкам хӀун ши бехкам бу и шиъ аьлчи, нехан сий тӀе кхийдина хила везаш вац хьо, нехан хьакъ тӀе кхийдина хила везаш вац хьо. Нехан хьакъ и нехан сий. ТӀаккха и хьакъ долуш волу да, хьо шен сий тӀе кхийдина волуш волу да ахь къинтӀера ца ваьккхичи, Дала хьуна гечдеш дац. Амма кхидӀа долуш долу, вайгара юьйлуш йолуш йолу ледарлонаш, гӀалатлонаш, и царна хӀара зикр вай аьлчи, мажлисера вай хьалагӀовттале, Аллаха Дала оцу мажлисехь вай мел дина долуш долчу, тӀаккха кегийчу къиношна эр ду-кх вай, царна Аллаха Дала гечдеш ду, аьлла элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Къинхетаме волуш волчу Аллаха Дала вай маттана ша хьехор марздойла, вай дегнашна даиманна ша дагахь латтор лойла, вай дегӀан меженашна Аллаха Дала шех кхерар лойла, веза, сийлахь, къинхетаме волуш волчу Аллаха Дала Дела элчан суннат, алейхиссалату вассалам, дендар, дезар, цунна тӀаьхьадазар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.